መርሐባ ብኩም ሰኒ ዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ምን እሊ እንደ እትሌኮ እግለ ላሰዓት ዱሉይ ለሀለ አክባር ትግሬ እግል እቀድም እኩምቱ ሰለፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። ዮም 19 ወርሕ ሰለስ እባ ገብአ መርመራ 23 አንፋር ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረከበ ዲቦም ተአከደ። ፈሬዕ ክደማት መራቀበት አቅሊም ምግብ፣ ደሐን ወበቃዐት ፍርያት ሐርስ ወፍገሪት ሐርስ እግል ትተአከድ ከድም ክም ሀለ ሸርሐ። ወጃፓን ዲብ በርናምጃት ነወዊ ቅብለት ኩርያ ሀድገያ። እት ኮንጎ እበ ገብአ ህጁም አርዋሕ ዝያድ 200 ነፈር ክምሰል ፈነ ሸረሐ። ርኢስ ሩስያ ምስል ርኢስ አሜሪካ ምን ቅባል እግል ልህደግ ክምሰል ሐዜ ሸርሐ። አቅሊም ምግብ፣ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወጋሽ በርከ እባ ገብአ መርመራ፣ 23 አንፋር ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረከበ ዲቦም ተአከደ። ምን እሎም 17 ዲብ አስመረ አቅሊም ምግብ፣ ሐምስ ዲብ ባጽዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ኦሮት ዲብ አዲበረ አቅሊም ጋሽ በርከ ኩልኩላም ለጸንሐው ቶም። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ ዲብ እስፕዳልየት መርዓየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 30 አንፋር ዲብ አቅሊም ምግብ፣ ክልኦቴኒ ክለ ሀዲ ልዮም 3118 ባጽሕ ሀላ። 2865 እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ ሰብዕ እሞት ለትፈንተው፣ 246ኒ እስክ እለ ሐን መራዐየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት ዮም 19 ወርሕ ሰለስ ሰነት 2021። ፈሬዕ ክደማት መራቀበት አቅሊም ምግብ፣ ደሐን ወበቃዐት ፍርያት ሐርስ ወፍገሪት ሐርስ እግል ትተአከድ ምስል ፈሬዕ ቃኑን ወመራቀበት ውዛረት ሐርስ እንደ ተዓወና፣ ምስዳራት ነስእ ክም ሀላ አትአመራ። መስኡላ ፈሬዕ ሰይድ ዮሐንስ ገብረወልድ እግል ኤሬና ተሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ሰነት 2020 ዲብ ምዴርያት በሪክ፣ ገለናፍሒ፣ ሰረጀቃ ወአስመረ እንደ ትባዝሐ፣ ዲብ 22 ደገጊት እት 171 ሄክታር ለዘርአ ዘርእ ሽንራይ ወሽዒር፣ ወጂብ ወራታት መራቀበት ክምሰል ገብአት እቱ ሸርሐ። እብ አሳስላ ገብአት መራቀበት ሄኒ ዲብ ሐድ 47 ሄክታር ለዘርአ ሽንራይ ወሽዒር ብቆት በቆዕ ዲብ ገብእ፣ ዲብ 124 ሄክታር ለዘርአ ላኪን ሐረስቶት መምርሕ ክደማት መራቀበት አቃሊም እቡ ሰበት ኢጌሰው፣ ከብተ ክምሰል ኢረክባ ወክምሰል ኢሸነከ አፍሀማ። ዲብ ሐምለ ወፈዋኪህ ሳድፍ ለጸንሐ ከስሐ አስማም ድድ ባልዕን እባ ከስስ ሄኒ አሰይድ ዮሐንስ፣ ዲብ ጠማጥም ክምሰል ልትርኤ እንደ ሐበራ፣ ዲብ ዓፍየት ምጅተማዕ ለቡቱ መሻክል እንደ ፈህማ፣ ዲብ ሐረስቶት እብ ጅምለት ለልዛበው ትጃር እባ ገብአ አትፋዝዖት እግል ልውሐድ ክምሰል ቀድረ አፍሀማ። እት ደንጎበ አሰይድ ዮሐንስ ለፈሬዕ ሐሊብ ወፍገሪቱ ክምሰሉመ ስጋ እንደ ሰንዐ፣ ዲብ መትነፈዐት ለቀድር መአሰሳት ለወድየ መታብዐት፣ ዲብ አከዶት በቃዐት ደሐኑ ለተአከደ ሐሊብ ወስጋ ዶር ሰኒ ክምሰል ረከበ ምኑ እንደ ሐበረ፣ ሐረስቶት ዲብ ዒን ወበቃዐት ለልትናፈዑ እቡ ደዋእ ወሐይዋናት መትደጋግ እግል ሊደው ትፋና። እት አቅሊም ዐንሰበ መትገላይ ትርበት እንደ ከርዐከ ማይ ወትርበት እግል ልትሐፈዝ መዓያ ለአሳሰ ኬዋ ልሰርገል ሀላ። ተፋሲሉ ምን ስሌማን መሐመድ ሰዓድ። መስኡል ሐርስ ዲባ ምዴርየት አሰይድ በረከት ተክለስላሴ ምስል ኤሪና ዲባ ወደያ መቃበላት፣ እተ ሐልፈት ሰነት ዝያድ 700 ሚሊ ምትር ዝላም ክም ዘልመት፣ ለአባዝሕ ምና ዲብ ዝያድ 13,000 ሄክታር ለዘርአ ዘርእ ከረም ህዬ፣ ማይ ካፊ ሰበት ረክበ ዲብ ደረጀት ፍሬ ክምሰል ባጽሐ አብርሃ። ሰብ መቅደረት ሐርስ ምን ቀዳሞም እግል ሐረስቶት ለልሀዩቡ ዲብ በርከት እተይ ለረከዘ መሓደራት፣ እግል 1300 ሐረስታይ ለትሀየበ አቲላ ወሲድራ ላልትበህል ዘርእ ሽንራይ ወጂብ፣ እብ ሐረስቶት መታብዐት ወመራዐየት ሰበት ገብአት እግሉ፣ ዲብ ሄክታር ምን 25 እስክ 45 ኩንታል ክም ረከባ እንደ ሐበራ፣ ዛህረት አንባጣ ፈድለ ጋቢ ለጸንሐ መዳሊት ዲብ ዘርእ ልግባእ ወመሸፈል ንዋይ መደረት እንዴ ኢሰብብ ሐን መራቀበት ክምሰል አቴት አትአመራ። ዐማር ሐምለ እበ ከስስ ህዬ፣ እሰይድ በረከት ዲብ መጃል እበ ገብእ ለሀለ ጅህድ ሰኒ ገይስ ክም ሀለ እንዴ ሐበራ፣ እት ሰነት 2020 ዝያድ 181,000 ኩንታል ለትፈናተ ጅንስ ሐምለ ክም ረከባ፣ ጠለባት ዐዳገ ናይለ ባካት ዲብ አትመሞት ህዬ ዶር ሰኒ ክምሰል ቀድመ ሸርሐ። እሰይድ በረከት ዲብ ደንጎበ ወራታት ርዝቅ ሔዋናት እብ ዓመት ተዋብ ንህብ ወደውርህ ህዬ እብ ፍንቲት ሰኒ ለሄርር ክም ሀላ፣ ተዋብ ሐ ላኪን እብ ሰበብ መሐገዝ ዐለፍ ልውሕድ ክም ሀለ እንዴ ሐበራ፣ ተዋብ ሐ እተ ጽባጡ ለአተላለ። ምሽተርከት እግል ኤሪና እተ ሀበወ ሐብሬ፣ ቀደም ከረም ለቀጥረት ዝላም እግል ትትሐፈዝ መዳሊት እግል ልግባእ እበ ፈግረ በራምጅ፣ ዲብ አድብር ወአወድግ አክረት ወአሽርዓት ሸቁ ክም ጸንሐው፣ እሊ ህዬ ዲብ እርድ ሐርስ ገብእ ለሀላ አጥፍሖት ወሸቁ ክም ርሓ ታምም። ምት እግል ልሰርግሎ፣ ሸዐብ ህዬ እተይ ሐርስ እግል ለዓቤ ጅህዱ እግል ለአደቅብ አትፋቀደ። እተይ ሐርስ ዲብ ካድም ትርድት ወመሻረከት ዛይደት ልተንከብ ለቤላ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ፣ ዲብ ሐን ከዛናት ወአጫድቅ መሓዝ ዐንሰባ ለሀላ እርድ ሐርስ እብ ረይ እግል ልትዐመር ለአትገብእ ወራት እግል ትደቀብ፣ እርዶም ወአድዋሮም ለሐፍዞ ለህለው መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ህዬ እግል ልትናየቶ ትፋነ። ዲብ ፈረ ዐማር ብናእ አቅስቶ። እብ ፍንቲት እግል ሊዚድ መሓዛት ወአወድግ እንዴ ትካርዐ፣ ዲብ መዓል ሐርስ እግል ልውዐል እንዴ አትፋቀደ፣ ሐረስቶት እተይ ሐመል ወፈዋኪህ እግል ልዕቤ እግል ልክደሞ ትላከ። መስኡሊን ወሰብ ምህነት ሐርስ እብ ጀህቶም፣ እባ ምን ወሬሕ ጁላይ ሰነት 2020 ትገብእ ለህሌት ኬዋ ሸዐብ፣ አክረት ወአሽርዓት ብዙሕ ክም ትሸቃ፣ እትሊ ወክድ እሊ ህዬ እብ አፍራድ ወሕበር ዲብ እርድ ሐርስ ልተላሌ ክም ሀላ አብርሀው። ዲብ አድሕዝባይ ምዴርየት ሐልሐል፣ ዲብ ዮም 17 ወሬሕ ሰለስ እበ ሳደፈ ነድ ናይ ስስ ዓኢላት 11 ትክል እብ ዐፍሹ ክምሰል ነዳ ወኪል ኤሪና ሐበረ። እበ ምን ከሺነት ለትበገሰት ሰረት ለጀሬት ብቆት ዲብ ማል ለሰበበቶ ደማር፣ ሐድ 300,000 ናቅፋ ክምሰል ትትወገም ለአፍሀመት ለሐብሬ፣ ዲብ አዳም ልግባእ ወንዋይ ለጀሬት መደረት ላኪን ክምሰል ይህሌት አከደት። ሰበብለ ነድ ህማሌ ክምቱ ለሐበረ ፖሊስ ምዴርየት ሐልሐል፣ ሸዐብ ዲብ አቅሰኖትለ ነድ ለአርአያ መሻረከት ሐመዳ። ሸዐብ ለዐፍሾም ለነዳ ምኖም ጀህቱ ሐድ ቅድረቱ ሰደይት ወዴ ክም ሀላ ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። አኮለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። አሜሪካ፣ ግብለት ኩርያ ወጃፓን በርናምጅ ነወዊ ቅብለት ኩርያ እብ ገበይ ዲብሎማስየት እግል ልትባላሕ ዲብ መፋሀመት ሕበር ክምሰል ባጽሐያ አትአመረያ። ለመፋሀመት ሰሊሲተን ለጀሃት ውቁል ወፍድ አሜሪካ እትለን ሰለስ አምዕል ምስል ሰብ ሰልጠት ግብለት ኩርያ ወጃፓን ዲበ ወደዩ ህድግ ክምሰልቱ ሸርሐ። በርናምጅ ነወዊ ቅብለት ኩርያ እግላ ወጌምየታ ፈርሀት ክምሰልቡ ለሸርሐት አሜሪካ፣ እብ ህድግ እግል ልትባላሕ ለሐይሰ ሕርያን ክምሰልቱ ሐበረት። ምናተ ቅብለት ኩርያ ቅሩርቱ እተ ለህሌት ማንዕ እንዴ ኢትራፍዐ፣ ወአሜሪካ ወግብለት ኩርያ ወድያሁ ለህለያ ተድሪብ ሕበር እንዴ ኢባጥር፣ እግል ህድግ ዱሊት ክምሰል ኢትገብእ ሸርሕ ሰበት ህሌት፣ ለናይ ህድግ መባደራት እግል ልትሰርገል ለሀላ በክት ሑድ ክምሰልቱ ለተሐበር። ቅብለት ኩርያ ዲባ መጽእ ወክድ ቅሩብ ሕዱድ ለልትዐዴ ጀርቤ ባላስቲክ ሚሳይል እግል ቲዴ ክምሰል ቀድር ለተሐብረ አሜሪካ፣ ታብዖ ክምሰል ህሌት ተአፍህም። መሻክል ነወዊ ቅብለት ኩርያ እግል ልትሀወን ዲብ ሰነት 2018 ፍንጌ አሜሪካ ወቅብለት ኩርያ ለአንበተ መባደራት ዲብሎማሲ ብዙሕ እንዴ ኢጸንሕ ክምሰል ተዐንቀፈ ተቃሪር ለሐብሮ። እት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ፣ ዲብ ቀበት ክልኦት ወሬሕ ናይ እላ ሰነት እባ ገብአ ህጁማት አርዋሕ ዝያድ 200 ነፈር ክምሰል ፈና ተቃሪር ሐበራ። እብሊ ፍንቲት ዲብ አቅሊም ኪቩ ለገብአ ህጁም፣ ዝያድ 4000 ክምሰል ሸዐተረው፣ 70 ክምሰል ተዐዘገው፣ ወበምአት ለልትዐለብ አብያት ክምሰል ነዳ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ለከሳር ምስላ ሐልፈት ሰነት ዲብ ልትርኤ ላኪን እብ ዕጹፋት ክምሰል ዘይድ ሄኒ ሸርሐ። ዲብ ሰነት 2020 ዲበ ባካት እባ ገብአ ህጁም ሐድ 500 ነፈር ክምሰል ቀተለው ናይላ መደት ለሀ ተቃሪር ለሐብር። ለበዝሐ ምነ ህጁም ADF እባ ልትበህል ሱልሓም ለገብአ ክም ዐለ ሕኩመት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ ሸሬሕ። አሜሪካ ለዲብ ኡጋንዳ ለመርከዞም ሱልሓም ዲባ ሐልፈ አምዔላት ቅሩብ ዲብ ስጅል እርሃብ ክምሰል አቴቶም ለልትፈቀድ ቱ። ርኢስ ሩስያ ቭላዲሚር ፑቲን ምስል ርኢስ አሜሪካ ጆን ባይደን ምን ቅባል እግል ልህደጎ ክምሰል ለሐዜ ማሌ ዮም 18 ወሬሕ ሰለስ ዲባ አፍግረዩ ሸሬሕ አትአመራ። ርኢስ ፑቲን ምስል ርኢስ ባይደን ለገብእ ህድግ ዲባ ቀርበ ወክድ እግል ልግባእ ልውኩይ ሀላ። ርኢስ ፑቲን እሊ ሊከ ቀድም ለሀላ እዳረት ጆ ባይደን እብ ሰበብ መትአታታይ ዲብ ሕርያን አሜሪካ እግል ሩስያ እብ ሐዲስ ሐክ ወለሸካቱ። ለርኢስ ዲብ ርኢስ ፑቲን ለቀደመዩ ሸክወት አዜመ ሐር ክምሰል ኢልብል ምነ ለሐበራ መክተብ እዳረት አሜሪካ፣ ለእብ ሩስያ ቅድምት ለህሌት ሊካ ክምሰል ነክረያ ተአመራ። ርኢስ ጆ ባይደን እብ ቅድየት መትአታታይ ዲብ ሰነት 2020 ለገብአ ሕርያን ረአሰት አሜሪካ፣ እግል ርኢስ ቭላዲሚር ፑቲን ክምሰል ሸከዩ ለልትፈቀድ ቱ። እሊ ተጠውራት ሐዲስ ኢመፋህመት ዲብሎማስየት ክልኢተን ለደውለት እግል ልኬልም ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ለሐብሮ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት እግል ዮም ምሴት ዱሪ ለዐለ አክባር ትግሪት ለታምም ሀለ። ምስለተ ለበርናምጃት ምሴት ኬር ወበርከት።